Jangan. Cus ka? Aina mpanga e. Ake ncao rawina sia ake. Au rawimu? Mpanga janga au dei. Tiloa, harus ndaimu harus wa'a. Wa'a ndaimu. Pokoknya de wa'a nggomi. Nggomi eda na mpangamu. Harus wa'a nggomi. Ake ke ra mpangana janga ake. Ma pata sia ke. Cou sia? Tetap e, nggomi si ede ku, ra mpangana au? Oh, ti tauna sia. Ya ra mada wa'u. Nggomi tiloa ma alasan. Intinya nggomi tetap interogasi wa'u. Masalah. Op, op, op. Assalamualaikum. No, no, no. Oh, assalamualaikum. Hei. Hei. Lapor. Hah? Lapor. Masalah re? Mada ti sengaja ku lampa si. Mode mada tote si. Luar. De ana han. Oke, oke. Bau? Pana wa'u, pana wa'u. Mada ma nuntu wa'u. Mada ti sengaja ku ngesat lampa ta dei. Eda sia ma hanu. Abang au? Sakidona janga. Pala re eda mada sia ke sakidona janga. Janga tetangga ni, ele de. Bagus, kira kan janga dou mani. Ngaku, Bu. Bate. Ngaku. Itu bate, bate, skill. Aina alasan, aina. Tiloamu alasan. Tiloamu alasan. Ngaku, tiloa. Skill apa, bate? Ndake. Taho pa ngakumu, supaya ringan kurang kasus ya. Bune si? Bune? Iya, iya, percaya. De, ngaku coba, nari-nari panci dou. Oh, iya. Cara kejaran sakali ta. Hah? Cara kejaran sakali. De warana futa mendekin itu. Oke, nggak tahu lah. Iya. Tapi donga, serahkan. Mada mu anu sekalian. Kasus ake tentang mpanga janga. Aina tau mpanga mbe'e, tiwara mbe'e ita. Tiwara mbe'e. Intinya mpanga janga, catat. Tunti bahan dulu. Sekarang ede pa tanggung jawab mada. Mada mu pamit taho, mada wara urusan kalai lao di kakek Sugiono syuting film anu. Lao lu'u di misi, lao ngaha wa'u ni. Nde, tipu ni ngaha ra uma ndai ni. Mada ya? Iya. Kasih banyak, tangani dia dengan anu, dengan tangan ini kaki ini sama anu dulu. Harus ingin belajar juga anu deh. Kombi de. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masih berterima kasih. Tahu tak semua ni? Mpanga janga. Iya. Bau mpanga janga dou? Satu kai rongko ta. Tira piti weli kai rongko. Iya. Ndake re. Alasan nggomi ede ncara laona. Iya. Cou ngarana nggomi? Salahudi ta. Hah? Salahudi. Cou? Muludi. Pantas ngarana nggomi ake ni. Ngarana nggomi kan Salah. Berarti salah kan. Coki ngantar lah. Ndake ra. Iya ta. Kasus nggomi ke, nahu ma wa'ura tau di ATM, nahu ma kasus nggomi ake nahu ma angkat na. Iya. Sebab nggomi ke, Iya ta. Ncara rawimu re. Iya. Au mpanga ro mbe'e re, mpangamu janga re. Pai mpanga ma kalalai ti bune, pala mpangamu janga. Janga ede re, janga ntau dou. Iya. Iya. Taho mpanga ma ntau ndaimu. Iya. Loa ka'ao re? Loa, loa, loa. Mboto kangampu mada ta. Hah? Ncara rawi mada ni. Hah? Mboto kangampu, ncara rawi mada ni. Tiloa kana'e eli sato'i re? Loa ta. Au nggahi, ti ringa. Kangampu mada, ncara rawi mada re. Nuntu setengah-setengah made di periksa nggomi, tiloa ra taho nggahimu. Iya. Nggahi ndake si. R. R. U. U. A. A. B. B. U. U. L. A. A. Na'e lalo ne, eli nggomi tambahi sato'i re. Tambahi sato'i. L. A. A. Kana'e. Saja sato'i. Nah, mulai fikam formen. E. E. A. A. U. U. B. B. A. A. Kacampo si. Baba. A. S. S. U. U. Kacampo si. U. Sebelum ngemo kadera, loa peso weki nggomi? Loa ta. Pala kasus nggomi nahu ma tau di ATM. Pala kasus nggomi nahu ma tau di ATM, nahu ma berangkat ke. Iya. Salah ni kan kasus ni, iya, karena nggomi mencemarkan nama ayam. Iya. Ede re. Iya, iya ta. Kasus nggomi ede de. Iya. Cuma ake, nggomi harus dula wa'u. Iya. Pede re nggomi ma karawi kantuwu si rawi ake, nggomi di diki. Nggomi di diki. Nggomi di diki. Nggomi di diki. Bate diki. Bate, bate. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ringa mada ta ari bou re, ringa mada haba ne'e co'o lao ba cou. Padahal ringa mada sato'i bahwa kasus ke wa'ura ampa aka rekening, hanu. Hah? Au, anu ni. ATM, lain ATM. ATM gitu. Terus hanu lalo de. Kasus wa'ura ampa, dou di co'o salah, maksud ita? Nggak, maksudna co'o kai sia. Laina co'o masalah anu, co'o nahu sia musti wara dou lampa lao cuma. Musti wara dou di mana lao tio wa'u barang bukti ka. Apakah janga atau mbe'e poda wehana ka? De iyo, de iyo sedangkan mada tangkap basah sia ndou. Nggomi rau re, hanu ma hido si tabrak di ma dou. Ede aina kantuwu karawi, nahu ma wara timba, hanu wara iba ku ni di nggomi. Karena nggomi lagi prestasi, lagi pusing. Eh, prestasi. Lain prestasi. Frustasi. De frustasi ede ni. Iya. Tiloa mpanga ndede. Iya. Ndede, maklum ndai hidup di dunia ke. Ede ni. Iya. Hidup dunia. Hidup di dunia. Ede nggomi ni, mada ni hanu si tipi loa nggomi bola tu. Ndake, Pak? Iyo ta, iyo ta. Anak ini tolong bawa pulang dulu. Om. Tira kadera dese wali ta? Kadera dese wali? Iyo. Weli di toko bangunan ka. Kemudian zaman tu awa makin mati. Memang di doho nggomi gedung pangan tadi de. Mau doho gedung pangan ki. Toko kadera duka soke ta? De taho ra doho ke nggomi ne, pede dohomu-dohomu kalai re ka mbei wali nahu kadera dese. Nah, masa mbei kadera mada ke. Kadera bau? Mbei kadera. Kadera bau kadera dere. To'i lalo ta. De nggomi ake wali para-para sia.